Сааит, Инга. Абас есыҽны Рита Ханагәыаԥҳа лнапаҵаҟа иҟоу, ацхыраара зҭаху абыргцәа дырҭаауеит, ирыгу-ирыбзоу гәалҭоит, афатә рзыҟалҵоит, аахәатәқәа рзаалхәоит. Инга Џьениаԥҳа лшьапқәа лыхьуеит, шықәсыбжак ҵуеит лхала лхы дацхраартә дыҟамижьҭеи, лшьапы ахьаа амоуп, агылара лцәыуадаҩуп. Лымчқәа еизганы лшьапы дықәгылоит, аха есыҽны деицәахоит. Лара зыхә ҳараку амедицинатә ԥҟара лҭахуп, аха уи аҩыза алшара лымам. Республикантә больницаҿы снеин, сгәарҭеит, зегьы ҟасҵеит, аоперациа ҟаҵатәуп рҳәеит. Суставақәеи скосточкақәа зегьы еималеит убра, дара рганахьала иахьӡу сыздыруам убри. Зегьы убра исымоуп иҟасҵаз. Нас Агәыӡера сцан, убра ани аурыс, уигьы еиҭа сааины саарган, еиҭа полностью схы инаркны сшьапаҟынӡа зегьы анализқәа асҭеит. Егьырахь зегьы сыбзиоуп, аха абри алечение иауам, аоперациа аҭахуп. Инга Џьениаԥҳа илҳәоит асоциалтә усуҩцәа лара ишылзааигәоу, ҭынхак еиԥш ацхыраара шлырҭо. «Сара сыԥҳа сааигәа дыҟам, лара Тула дынхоит, сара уахь сцартә еиԥш агәабзиара сымам, убри азы асоциалтә усуҩцәа рыцхыраара сара сзы краҵанакуеит», — лҳәоит Инга. Есыҽны, нас, лара дзымааргьы, сыздыруам, ма аӡә даалышьҭуеит, ма лыҷкәын даалышьҭуеит, чак аалгоит, шәык аалгоит, ма аҩны абысҭак уны, супк ҟаҵаны, егьины ус, егьыс, мчыбжьык ала ҩынтә-хынтә уи дааиуа. 24 часа ара дсыдгылаӡом, аха абри хәыҷы-хәыҷла, вот, зынӡаск сныҟәоит, дааиаанӡа аарлаҳәа, нас сынтәои сыниои убри сцәыуадаҩуп, ак скыроуп, ак шьҭысхроуп, егьиуп, насоуп, абри сызшьапык ала сықәгылароуп, егьырахь как хәыҷы-хәыҷра ас ҟаҵаны ус сныҟәоит. 2011 шықәса инадыркны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра аҩны иҟоу зхы иамыхәо «Ацхыраара зҭаху» ҳәа захьӡу апрограмма еиҿнакааит. Уи аахижьҭеи имаҷҩым дара ацхыраара зырҭахьоу. Ҳреспубликаҿы аус зуа асоциалтә усуҩцәа рхыԥхьаӡара 60-ҩык иреиҳауп. Дара зегьы ахылаԥшра зырҭо еихшаны ирымоуп. Рнапы иануп ианаамҭоу рыфатә рызнагара, атәанчахәы рзамыхра, рымаҭәақәа аӡәӡәара уҳәа зыда ԥсыхәа ыҟам аусқәа. Абри апрограмма азыҳәан 6 миллионк аԥара есышықәса ирзоужьуп. Ус афатәоума, апамперсоума, егьи, дара рԥарала ауп излаархәо. Асписок рырҭоит, ирҭаху зегь рарҳәоит, иааргоит. Егьи зхы иамыхәо, имаҷны ауалафахәы зауа, урҭ аҳәынҭқарра есымза ирзоурышьҭуеит 1000 мааҭ. Агәылацәа асуеит, абас зхы иамыхәо, ҭынха дызмам дыҟоуп. Нас акомиссиа наҳашьҭуеит, акомиссиа аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит, и убыс апрограммаҿы иҳамоуп атәанчаҩцәа. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа ацхыраара зырҭо атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ауааԥсыра асоциалтә цхыраара рыҭареи асоциалтә программақәеи русбарҭа аиҳабы Инна Аџьԥҳа илҳәоит аусзуҩцәа зегьы рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, ирыду аҭакԥхықәра шынарыгӡо. «Ҳарҭ зегьы ҭаацәак реиԥш ҳаибабоит, досу ихьаа ҳдыруеит, иахьынӡаҳалшо ала адгылара раҳҭоит», — лҳәоит лара. Асоциалтә усзуҩ Рита Ханагәыаԥҳа дырхылаԥшуеит ԥшьҩык атәанчаҩцәа. Аӡә леиҳа аӡә деицәоума уҳәаратәы иҟазаргьы ҟалап, аха зынӡа ишьҭаны зегьы иаҳа абри ихьанҭоу абри лоуп. Абри дхьанҭоуп, аныҟәара лзыцәгьоуп. Банымныҟәалак ибфо бзаазҵода, бара иҟабҵар акәхоит. Азыҳәан дрыцҳашьашәа, сара иансылшо, иҭаҳәҳәаны лхәы аасҭиуеит. Санааиуаз абас снадгылан илзыҟасҵоит, ла дгәааӡом сзымааит ҳәа. Саауеит все равно амш ахала-аҵыхәала. Асоциалтә усзуҩцәа ахылаԥшра зырҭо абыргцәа зегьы еиуеиԥшым. Аӡәы аҭынхацәа имоуп, аха урҭ Аԥсны иҟам. Егьи ичымазареи иареи еизаанханы дыздыԥшыло димам. Аха урҭ зегьы еидызкыло азаҵәреи ахымхәареи роуп. Дара ирдыруеит асоциалтә усзуҩ иахьа дырзымнеиргьы, хымԥада уаҵәы дышырзааиуа, ҩаԥхьа рыгәҭыхақәа налаҳәо ишынатәо. Иҳәатәуп иара убасгьы ауааԥсыра асоциалтә цхыраара рыҭареи асоциалтә программақәа русбарҭа зынӡа зхы иамыхәо, есыҽны ацхыраара зҭаху Аҟәатәи абыргцәа рыҩнахьы ишырго. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.